НекӀсияб ва берцинаб магӀарулазул Ахакь росу буго Буйнакскалдасан бакътӀерхьул рахъалдехун унаго, Ишкарти росулги тун хадуб батулеб кӀкӀалахъ бугеб бакӀ. Гьеб жакъа кибниги хъвай-хъвагӀи гьечӀеб, рехун тараб гьакълъун рикӀкӀунеб буго, амма гьенир гӀумру гьабун руго гӀадамалги, росдал буго бечедаб тарихги. Жиндир заманалда гьеб росдада аскӀор рукӀун руго бер бахилал ахал, гьединлъидал ах абураб рагӀудасан лъугьунги буго гьеб росдал цӀар. КӀкӀалахъан чвахулеб гьитӀинабго лъарал лъимги бачун, гьарун рукӀун руго росулъ ахадерица цӀар арал жидерго ахал. Гьеб жаниблъи букӀун буго цӀакъ берцинал, кинабго пихъ ва цӀибил бижулел бечедал ахазул ва хурзабазул цӀураб бакӀ. ЦӀакъго гӀемер гьениб бижулеб букӀун буго цӀолакь. Гьединго ахадерил генийилан цӀар араб риидал бащулеб цӀакъаб гениги букӀун буго гьениб гӀемер. Ахакь росу лъугьиналъул батӀи-батӀиял бицанал руго. Гьезул цояб бицана нижее Ахакьа Загьалазул Жугьарадица. Ханас цинги жиндирго гӀемер гӀарац-месед кьолеб букӀун буго гъасас. Гъос амма жиндир щибго жо къварун гьечӀин абун. Гьемалъ абун буго: «Уста, дуц цӀар чӀвай дир ракьал тӀаде, дуе щиб бакӀ бокьи?» Гьадаб нилъер мегӀер буцав, щибалъ мегӀер тубат Ишкетидасан гьаниб араб мегӀер буго. Гьадаб магӀар тӀадги вахун, абун буго уста ханасда: «Дур бер балагьун щвараб бакӀал гьаб ракь дур буго». Гьадав васас лъун гьаниб кьучӀ, гьадав васасдасан бачӀана гьаб рос. Гьаб цинги киналго рачӀунего рачӀуна, гьудуц вачӀана, гьаниц вачӀана, гъараниц вачӀана, ишкаталиц вачӀана, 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 цо тӀоцебе босул чӀей букӀан. БукӀин чӀей, гьаб лъикӀаб бакӀ батармалъ мун ячӀун. Цогиял рачӀун. Росдал цӀар щиб? Ахакьа. Ахакьа кин лъуралда, гьаб букӀана кутакалда пихъ гӀемераб, ахал гӀемераб бакӀ. Ахадерил росдал тарихалда руго чанги къваридал мухъалги. Росу чанцӀулго биххун букӀана. Жалго ахакьелги чанги нухалъ росу тун гочине ккана. ШаргӀалде данде рахъунин абун имам Шамилил муридзабаз росуги биххун ахакьел Чачаналъе гочинарун руго. Гьез гьениб бан буго 18 сон ва 1859 сонилъ Шамил кверде ун хадуб ахакьел рокъор руссун руго. Художник Григорий Гагаринил 1842 сонилъ бахъараб «Сражение при Ахатлы» абураб суратги буго. 1877 сонилъ къокъаб шаригӀаталъул заманалъ Ахакь рагъ ккун буго. Гьеб мехалда росу ГӀандалазул округалде гьоркьобе унеб букӀун буго. Гьелдаса хадубги бухӀун росугун гочинарун руго ахакьел, амма гӀемер мехго иналде тӀадруссун руго гьел жидерго росулъе. ХӀурияталъул заманалъ ахадерил букӀана 25 чиясдасан гӀуцӀараб партизаназул къокъа. Совет хӀукумат гӀуцӀулеб заманалда росулъ гӀуцӀун буго Максим Горькиясул цӀаралда бугеб колхозги. КӀудияб ВатӀанияб рагъул заманалда чанги ахадерил васалги ун руго рагъде. Гьезда гъорлъ руго тӀокӀал нахъ руссинчӀелги. 1944 соналъ чачанал Гьоркьохъеб Азиялде гочинарун хадуб, ихдал жидерго хур-ахалде руссун рукӀарал ахадериде ракӀалдаго гьечӀого, кинабго росу Чачаналъе гочинабизехъин бугин абураб кьогӀаб хабар тӀаде щун буго. ТӀоцебе росдал чагӀазда ккун букӀун буго гьеб цӀакъго гӀорхъолъа арав чияс гьабураб хъачӀаб махсарайилан. ХӀакъикъаталдаги росдаде тӀаде бачӀун букӀана кӀудияб балагь. Ахадерица бицуна унтарал, бигьлъине кӀоларел херал чагӀигун, киниязда рушарал гӀисинал лъималгун, рукъалъул хӀайваналгун, гӀанкӀу-хӀелекогун, къайи-матахӀгун Чачаналъе гочине ккеялъе гӀемер къо бихьана нижедайилан. Хасго гьеб цӀакъго захӀмалъизабун буго рагъде ун щиб, гьениса руссинчӀого щиб, кумекалъе росулъ бихьинал рукӀинчӀолъиялъги. Гьеб ахӀвал-хӀалалда росуги тун, Чачаналъе гочине кколин абураб хабар жидее битӀахъе хвалда бащалъанилан бицуна жакъаги ахадерил харабаз. Гьез бицухъе, 1944 соналъул 8 апрелалда росулъе рачӀун руго райкомалъул секретарь МухӀаммадовги, райисполкомалъул председатель Шихсаидов ГӀисаги, автоматги барав цо аскариявги. Лакъанил гӀужалда ГӀиса Агайил абурав чиясул азбаралда гьоркьов чи течӀогун бакӀарун буго росдал жамагӀат. Нуж Чачаналъе ритӀизе райком партиялъ ва райисполкомалъ хӀукму гьабун буго. Нуж метер радал росу тун къватӀире лъугьине кколаян лъазабун буго ахадерида гьеб данделъиялда. Гьедин къасиялдаса радалалде ахакьел рахъинаруна чачаназул Нажаюрт мухъалъул Балансу абулеб росулъе. Ахакьел ругел мухъалдаго аскӀор рукӀун руго ЦӀияб ЧӀикӀаб, Сталинаул, ИпутӀа, Ракьуб, Сивухъ, ИчичӀалиб, МехӀелтӀа, Гергентала, Хиндахъ, Дагъбаш, ГӀуриб, Улуби росабиги. Гьезие пачалихъ риидал гӀи хьихьизе ГӀандадерил ТӀамугъ мегӀерги, хасало гӀи гочинабизе Бабаюрт мухъалъул Гъазиюрт хъутаналги кьун букӀун буго. Чачаналъ бугеб гьава-бакъ рекъечӀогун ахадерил гӀемерав чи хунги вуго гьенив. Гьенир рукӀарал захӀмалъабазул бицуна 1944 соналдаса бахъараб, 1958 соналда щвезегӀан гьенир гьарурал лъималазул бащадалдаса цӀикӀкӀун чи хвеялъги. Ахакь росулъа Абакаров ХӀажимухӀаммадил хъвай-хъвагӀазда кьурал баяназда рекъон, росулъ тӀибитӀараб бакъул унтиялъ ахадерил гӀадамазул 80-гогӀан процент бегизабун буго. Хвезе байбихьун буго росдал чӀахӀияб гӀелалъул яги цебе кинабгониги чорхолъ унти букӀарал гӀадамал. Гьеб соналъ гьитӀинаб нижер росдал 110, 120-гогӀан чи хванаян хъвалеб буго Абакаров ХӀажимухӀаммадица. Кинан бугониги, жидерго захӀматалъ ахадерица гӀуцӀана цӀидасан колхоз ва байбихьана магӀишат гьабизе. Амма 1958 соналъ чачанал Гьоркьохъеб Азиялдаса руссиндал ахакьел бакӀараб мискинабго къайигун гочана Гъазиюрталде. Росдал чагӀазул хӀукуматалдехун букӀана цого цо гьари. Жал тӀадруссун рокъоре Ахакье риччаян гьарулеб букӀана гьез. Росулъ лъим гьечӀилин абун багьанаги батун, гьел риччалел рукӀинчӀо. Амма ахадерил чагӀи кинан бугониги руссана рокъореян хъвалеб буго жиндирго ракӀалде щвеязулъ гӀемерал саназ ахадерил колхозалъул бухгалтерлъун хӀалтӀарав Абакаров ХӀажимухӀаммадица. Чачаналъа руссун хадуб ахадерил цо-цояз Хасавюрт мухъалда совхоз Султановги гӀуцӀун гьениб чӀей гьабун буго. ХутӀарал жидерго умумузул росулъе Ахакье тӀадги руссун руго. Чачаналъе гочун букӀараб ахадерил 145 хъизаналъул нахъе руссун буго 96 хъизан. ЦӀидасан рукъзалги ран, ахалги гӀезарун, магӀишат гӀуцӀизе лъугьун руго ахакьел. Амма 1970 соналъул 14 маялъ ракьги багъарун Ахакь росу биххун буго ва гӀадамал лъарагӀлъиялде гочине ккун руго. Гьедин ахакьел гочинарун руго Хъумторхъала мухъалъул Учкент абураб росулъе. Гьелгун цадахъ Учкенталде гочинарун руго гьединго лъарагӀазул Экибулахъ ва Хъабчугъай росулъе гӀадамалги. Росу биххун бугониги цо-цо ахадерил хъизамал гьенирго чӀун руго. Абакаров ХӀажимухӀаммадил ракӀалде щвеязда гьес хъвалеб буго цӀияб росулъ гӀумру гьабизе цӀакъ захӀмалъун букӀанин ахадерийилан. Гьенибги гӀуцӀана Юсуп Акаевасул цӀаралда бугеб колхоз, гьаруна цӀолбол ахалян ракӀалде щвезабула жакъаги ахадерица. Жакъа Учкенталда магӀишат гьабун буго ахадерил 200-гогӀан хъизан. Жибго Ахакь 30-гониги хъизан буго. ГӀолохъабазе бокьулеб жидерго умумузул росулъе ине, гӀемерисез гьенир ралел руго рукъзал, гьарулел руго ахал. КигӀан бергьараб магӀишат Учкенталда батаниги, росдал харабазул анищ буго жидерго росулъе тӀадруссине. ГӀагараб ракьалъухъ бугеб урхъен жеги чучулеб гьечӀо гьезул.